Hai paralok, i pyrtuit yong nga toh u Godwin Dkhar, wa chong wa sah ha ka chnong Lapangap. Tæ paralok maya, kani ka por pan map na phi, wa neidaw ym ye u pyllait ya ka Sneiñ Kylliang wa soo ha kani ka tayaw wa dadep, neibhah wa em i jingjia ha ki para jan yung jan sem yong i. Tæ neitei daw khlem yoh sa i, tæ da pynpep i ka. Tæ i kam ki para mar jan yung jan sem, tæ ym yoh sa de u lait neitei kam yong i. Tæ pan map na phi paralok, wa mynstep sdang yow pyllait ya ka Sneiñ Kylliang wa soo. Tæ kwah o u pan kyrpad na phi kam ki paralok kiwa maya, kiwa da jooh yoo hi leh ya kitu ki video yong i naduh ka nyngkong, kawa ar, kawa le. Tæ sñiawbha phi u e mynsiem ya i, wa yarap ya i da kawa phi like, share, u subscribe phi ya kani ka BD channel. Tæ kamtæ paralok wa maya, ngait jan sñiawthooh phi wa i leh i pyrtuit i ya kani ka video ka yong i Sneiñ Kylliang. Hawa i e pyrtuit i ya kani ka video yong i Sneiñ Kylliang, mut i sñiawthooh i. Ngait jan waroh phi sñiawthooh phi Sneiñ Kylliang. Hawa ong hawa em ki kyntien Sneiñ Kylliang, mut em ki jingbakla, neitei daw wa boi u Sneiñ Kylliang. Tæ paralok wa maya, da yoo phi ya kitu ki video ki yong i kiwa dadep i pynmih, yoo phi chibun ki de ki jingduna ki yong i. Neitei daw wa kwah o ya phi wa phi u sneiñ kylliang phi i, de wa phi comment phi, yow u ye i u pynmiat pynbha ya ki video ki yong i kiwa chakhmat. Tæ paralok wa maya, sa chisien leh u kyrpad ya phi, sñiawbha phi yarap ya i. I dang em i chibun kitei ki jingduna jingbakla ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki yong i. Bad leh kyrpad ya phi paralok wa maya, ham thaw ya kitei ki jingduna ki yong i. Sñiawbha e mynsiem ya i, khnang wa yoh i u tur chakhmat ha kini ki kam ki yong i. Bad leh paralok wa maya, kyrpad ya phi, sñiawbha u e mynsiem ya i, met bad mynsiem, khnang wa kani ka kam ka yong i yoh i ka u lai ban chakhmat. Tæ sa chisien paralok, e khublei kyrpang ya phi, wa khublei chibun ya kitu ki paralok kiwa dadep subscribe ya kani ka channel ka yong i. Tæ ngait skhem majan ya kitu kiwa ym pu em u subscribe leh, tæ dang subscribe ya phi ka, kyrmen noh. Tæ khublei chibun ya phi. Khublei chibun. Hello paralok, nga toh u Army Lyngdoh, wa chong wa sah ha ka chnong Lapangap. Khublei ya phi ki paralok kiwa maya, kiwa dadep u subscribe ya kani ka channel ka yong i. Tæ khlem na pynbor phi subscribe phi ka, tæ neidaw phi yoh ai phi i. Tæ kyrpad leh ya phi kitu kiwa ym pu dep u subscribe ya kani ka channel, tæ sñiawbha subscribe ka. Kamjooh leh kyrpad ya phi ki paralok kiwa maya, kiwa ym pu dep u subscribe ya kani ka channel, sñiawbha sñiaw ai i, de wa subscribe phi ya kani ka channel. Tæ kamwa kini kiwa dadep u subscribe ya kani ka channel, wa yow ai ki i. Tæ khublei paralok, da yachem ni ni chakhmat man ki por. Khublei chibun.